زراعت ئے کل بار۔ او۔ داسہ ماک نے تعلیم کرینو یا مالداری کیرہ؟ گڑاس تا مالداری باوہ کیرہ، گڑاس تعمیل کرینو، ماسٹر و ڈاسکر و ہرافک تا کہ کھر خوافرہ، مال کیرہ، او مچہ کنا عزت ءِ کیرہ۔ ہرا کہ تعمیل کرینو، او کنے پائے، باوہ نی گنوک اس۔ او داسہ گڑا تعلیم نا انت فائدہ مس؟ یرہ نا داسہ گڑا نمے آن ہندا ہیت ءِ ہرفون کہ تعمیل نا انت فائدہ غاکو، انت نسخان آکو۔ اسہ فائدہ ضرور ارے کہ ہرا ماسٹر ءُ، او مخلوق نا چنا تے خوانفرہ۔ خذمت ءِ کیرہ، ولدا ہموفتان ڈاسکر جوڑ مریک، انت پاسہ انجینئر جوڑ مریرہ، ہموفتان ایلو خنسہ انتاک مریرہ۔ داسہ ڈاسکر آکو دا مخلوق نا او شار والا تا چٹھی تے، چٹھی خطاک بریرہ۔ بالکل، خوانفرہ۔ بالکل۔ ہرف اینو۔ ہیت اس اُستا کنا بس بخیر جو واہ کنا باوہ کنا بر اللہ تینے گڑا کس اس اُستا ابھی کے بولا بس۔ دوی اٹے دا سنگت تینے نا۔ ماشاءاللہ۔ او باوہ بابا خیرت اللہ جوڑ کینے۔ او صبر کیس، ہیت اس اُستا تے بس خاصو گڑا۔ یرہ داسہ کہ ارے ہندا تعمیل نا ہیت ءِ کیوہ۔ داسہ او باوہ کہ ننا زادہ ئی آ مخہ پیرے وا۔ ہو۔ ای اٹ کبڑی ءِ، ہنداکا پرپکی ءِ، گونی ءِ، لشکر ءِ، ہنداکا کہ ارے، ہمپ و لڈ کرسا کانہ۔ ہو۔ ہنان جی واوہ زر مسن ہمے سندھ ٹی، اے کاچو ٹی۔ کاچو۔ داسہ کہ ارے نا ایگو بان ہندانگ ارے وا نن داڑے رہیفیسہ سن، ہنداڑے گونی ءِ دیرے ہمی آستے۔ ہاؤ۔ حتیٰ کہ ہمی تینا چٹھی اس راہی کرے، ہمیکا مار تہ ہمی نا وا ہمو سال ہچ اس اس بے وس نا کھسک۔ سیال آک عزیز آک است خواہی اسکہ، اے اے کان، او او کان، میڷ اس، مر اس، گوچ اس، ڈغر اس، خوڑد اس۔ زس۔ اوکا ایکا کرین، آخر ہلکن نی کہ تہ ہچ اس۔ وا است خواہیک اسرہ۔ ہو۔ گڑا او بے وس قصہ چٹھی تو اس بنس۔ راہی کرے ہناڑے۔ او قصہ بنس، او۔ داڑے ہمی بے وس بھلا کنے آنبارو بے ایمیلو بندغ اس اس، تعمیل اودے الو۔ او اسکول آ نروکوس اس؟ ہمی وا اسکول بختاور او وخت آ اسکول آ کرا اسرہ۔ ایکان گڑا کہ ارے ہندا خنسہ چٹھی اس ہمیکا سندھ آن لکھفے راہی کرے کہ باوہ داسہ کہ ارے، نی اللہ جوڑ کر، او ننا ہمو لکھا کہ ہندن ہندا حوالہ تے تینا تس۔ ہاں۔ داڑے ہمی بے وس امر کرینے، دندا چٹھی ءِ ہرفینے، پارینے یرہ داسہ کاوہ کہ ارے گونی آ۔ ہاں۔ گونی وا مچہ خوانندہ اس اسکہ، نمشتہ مچہ کریکہ۔ ہاں۔ ہاں۔ گونی آ دیک ہندا جی باوہ چٹھی ءِ، گونی خوانے چٹھی ءِ، پائے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ واہ واہ، واہ واہ۔ داسہ ہمی غریب پٹک پوہیڑ کیک، انت اس مس، انت اس، پائے باوہ، او ہیت ءِ الے، اللہ نا کاریم کو۔ دا کل ئنا زی آ مونا جمر ارے۔ داسہ اللہ نے ہمودے صبر تے۔ دا کہ ارے لکھانے مارکو کہ باوہ انتئے دا ہمی ءِ انگا گونی کہ ارے تین پتین وا النا مارسو کہ کنا باوہ ءِ اللہ بشخے دا دنیا ءِ الانے۔ واہ واہ۔ پائے گڑا تو کنا ایلم داسہ گڑاس مرو، گڑاس ککڑ غریب آک توریسر، مخلوق برسا، اون خوشامدی کرسا، ککڑ اس مروس تڑسا، ہندن، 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 نا ایگو با نے آنبارو تعمیلی آفت اس، اسہ دے بسنے خوشامدی کے۔ ہو۔ پائے با اللہ بشخے تہ کماشائی انت مسنے؟ پائے او باوہ دا چٹھی بسنے، اللہ بشخے تہ او دا دنیا غان ہنانے۔ پائے باوہ گڑا ہتوا ای ہم خوانیو ہندا چٹھی ءِ۔ اونا تعلیم جوان ئس مچے او۔ داسہ ہیسنے بسنے تعمیل یافتہ ءِ نے آنبار انگا دا ہرانے ہرانے۔ پائے او باوہ، پائے جی باوہ، پائے او باوہ دا تو نا بقی کہ ارے مارکو پین ہیت اس لکھانے۔ ہاں۔ پائے انت اس؟ پائے دا پارینے کنا ہچ کسکنے۔ ہاں۔ پائے داسہ ہمے کہ خوانانے چٹھی ءِ، مہالو آ مخلوق ءِ خوشامدی ءِ، دوتے بڑزانے تری تے کنسا کیک ہڑدے وا۔ ہاں۔ داسہ او بے حیران مسنے، پائے با دا چٹھی ءِ دے خوانا؟ پائے دا تولوک آ خوانانے دا۔ پائے با داڑے لکھوک ءِ کہ اونٹ مر گیا۔ تو پائے با خدا اسے تہ ای تم نن خوانانے ہندا خنسہ باوہ ای اونٹ پاریرہ۔ داسہ اونٹ ہچ ئس مرے مرو، ننا وخت اونٹ، تو باوہ اوڑا ننے خبر تما ایڑے، اڑے باوہ جوانو پٹ ئس ہرفیس، چٹھی ئس لارائی کریس، کاکا نے بے وس، مروت ککڑاتے تڑے کلے مخلوق ءِ کنفینے۔ ہمو حال حوالے جی باوہ نی پاسہ انت اُشتاکہ بس دہنو وخت اس ئس بے تعمیلو بندغ ئسرکہ ای وخت۔ تو داسہ ہندنو ڈاکٹر ئس مریک او کپی چنڈی مس علم تہ ولدا او علاج ئس ہمون کر مریض ئے کسفو۔ بے تعلیم اس مسک ہندن مشورہ اس تو کہ ولدا کرے ہیت آک الٹا مرور۔ یار نہ کنا اصل داسہ نمے آن دا تعمیل آفہ غا تاتان خنسا اصل است کنا خراب مسنے۔ ہو داسہ نارا ماکو او خوانان او پاسہ کنے دوست۔ داسہ دوست او کنے اسٹ تو کنا عزت ءِ کپسہ۔ انتئے تعمیل ارے تا۔ ایلو دادے کہ ارے ای اسل اسہ دے اس ہناٹ ہندا ٹیبیکل میڈیٹ پیڈیل پیڈیل انت پاریس تا ہناٹ با کیرے دارو۔ ہو، میڈیکل اسٹور۔ ای صدقہ ہمونو سسکہ۔ دا غریب آک بسرہ اے، دا داکسر کنا مار جی باوہ ہلکنے تہ گل ئس لکھانے ای کہ تہ 25 ہندا خنسہ دوائی نا پن۔ ہو۔ گڑا پائک تہ فلان اسٹور آ ہنک ہموکا ملور نے۔ ای پائے داکا خڑک آن ملے؟ پائے نہ بابا اوکا ملیپسہ۔ اڑے باوہ انتئے ملیپسہ؟ پائے اوکا ملوفس نے۔ دا کنا مارے خنسہ پڈ باس۔ ولدا کہ ارے آخر کار کنے خبر مس کہ دا ایڑے درے ہمبل ہندنو مسہ چار جی صاحب پلاسلٹک پر کرینے ہیسنے لکھوکے آتا دا صحب ئنا کہ دا شام ئنا۔ دا صحب ئنا کہ دا شام ئنا۔ آخر ای ناراض مسٹ۔ ہاؤ۔ ای پاو دا اودے تسوسہ اسپیرو نا ٹکیس جوان مسکہ دا کل ءِ۔ پائے او باوہ دا موٹل آتے خنسہ دا خن دا کل ءِ اللہ ہراکا ہیسنن بختاور چانو لکھینہ مخلوق ءِ وا گڑا بھاز پیسہ غاک بریرہ گڑا موٹل آتے ٹی سوارن۔ صحیح ملک جان، داسہ ہیت آک بھاز کاٹم تا اسٹ۔ اسہ نن تو بھاز بہترینو بین نواز ئس ارے، محمد عمر پن تہ۔ ای صدقہ، ہندا نڑ ئنا اسہ انت۔ ہندا علاقہ نا بندغ اسے انت۔ ای ٹھیک ہے۔ صدقہ۔ دادے زرین گٹ پارہ ساسول۔ تو مالو بھی نن کہ اسہ وار اس خلق ہندا سمری ٹی پروگرام اس کرین۔ اینو ولدا بھی حاضر ءِ او تینا ساز و سامان تو کہ ہیت بھاز کریس، مخلوق بور مس داسہ یا خوش مس، دادے مزید تازہ دم کن تا۔ اسہ ظاہر ءِ ننے آن داسہ پیرنگ آتان مخلوق چا بور مرو، برے تا سر و ساز اس پانے مچہ ورنا تا است خوش مرے۔ محمد عمر تو حال حوال اس کرک ہرفی آتا، ہرا وخت بین خلیسہ۔ او باوہ محمد عمر انت حال حوال ءِ؟ جوڑی جوڑ کنا پسو جوڑ جوڑ اس۔ سلام۔ کرک اچک مال رزق مخلوق ہمسائے گل جوڑو۔ اللہ اللہ۔ مائی ہرا وخت آن ہندا سر و ساز آتا شمک ءِ کرینو سوپا۔ ہندن چھنک ئسر، چھنک لہوڑک۔ آئی صدر۔ گڑا سکھاٹ۔ آئی، او وخت سے ظاہر۔ مال دریڑہ ہنانہ دا کچھی دا، مال دریڑہ ہنانہ۔ ہمو ٹیم اٹی گڑا مطلب لہوڑک ئسن دافتان با گڑا اوڑے ایڑے ایڑے گڑا سکھا یا شروع۔ امر شوق تمانے دانا جی باوہ۔ ای تینٹ شمکین سے اٹ چنگ خلنگ چاوہ۔ چنگ خلیسہ داسکا۔ زوراک ارے تو نے ہتتہ۔ چنگ ئنا شوق بانہ کپنہ۔ ننا ہندادو۔ جوانو داسا، داسا شوق کرینے تیو نے۔ گچینو کڑدار ئسے نے او چوری کا بس اللہ یا ارمینے بلن کے یا شروع کرتا پین وا۔ پائے مرے تہ بینس داسا۔ مالک بھلو شوقین ئسے بین بننگ نا۔ ہورس ولا خس پیسوا۔ یرہ نہ داسا نن ہم مست جن ئسے کہ خسانہ وا خلکونہ بے ہندا مور ایلی او۔ کلو گائی۔ یرہ نن داسہ ہندا پیرنگا ارمینہ نا ہرک دوشہ ننے خنک تینٹ خلیک بختاور۔ جی مرے تہ گڑا۔ تیٹی قربان۔ مزہ بننگ ٹی۔ یرہ نا ہر اف پیشماس آ، اسل ہمے ورنائی ءِ کنا است آ شاغا۔ عارفیہ تمام۔ یرہ نا واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ اللہ ارمینے لکھ اس کے زوراک، زبردست۔ زبردست، زبردست۔ دوست نے بس نے۔ خبر ءِ کنا ورنائی ءِ، استا کنا شاغاس۔ ہاؤ۔ کنا ہمو دور ءِ۔ اما وجہ فی ارے بیس، کے پتو نا بلہ ای او ٹیم آ ورنا اسنکہ۔ گڑا نے خبر ءِ، ایزغندی ننا ایڑ بے وس۔ جوری اس کسرہ، ایڑ اس کنا ہیزہ کسکہ، پال کسرہ، مخلوق اس